587 uéxulini jimbo enga Tá Krístu nótki japinanhampka, k'éri ireta Jerusaleni kuíchikuani k'ánhaspti Babilonia jimbo, mátaru k'éri ireta. Ma uéxulini jimbo k'éri ireta Jerusaleni ka tiósïo kokojpanhaspti ka kuliranhaspti. Káni uánikua israelitacha petotanhasptiksï imecheri k'umanchekuarhu ka pánhasptiksï iónkiti anapu Babiloniarhu, ka ísï jimbo alinhasïmptiksï petotakatacha. Ka iásï, namunitutarkusptiksïa, mátaru jásï k'uiripu jinguni, jimbanhi diósïcha. Ka máruksï israelitacha no jurajkutakulisïmptiksï Babilonia jinguni, kuájpikulisïmptiksï ka kéndikukuasïmptiksï. Máruksï jurajkutakulisïmptiksï ka ísï irekasptiksï eska Babilonia anapucha, ka imecheri kuíchikuani jálati diósïchani k'ómu aliosïmptiksï. Úpiringaksï alini eska xánkisï uétalisïmpka, ka ísï jimbo Diósïri uandakua pári Jeremiasï alióspti eskaksï úpiringa ambe ma kánikua méndaruni ísï, eskaksï kátsïpiringa k'umanchekuarhu, eskaksï úpiringa tsïtsïki jatakuachani ka k'óuanksï uánikua uájpachani, ka útasï sánderu k'éri ambe, eskaksï újchakuarapiringa ka k'ómu alini Diósïni Babiloniani jimbo. Jimajkani, ¿jalaski mátaru xanharu? Jóndi, no jindeti kuíchikuani jásï ambe úni, ni no sési jámani. ¿Jimajkani nanina ia? Jalajti karakata k'éri ma Diósïri uandakuarhu engats'ïni aiangunga nanina. I jindeti Danieliri uandantskua. Danieli israelita máspti enga patotanhapka ka pakatanhani k'éri Babiloniarhu. Ka jimboka Danieli jatsipka kánikua jolengulikua, pánhaspti mátaru imeri p'íchpiricha jinguni ka ánchekulispti k'éri juramukuarhu Babilonia. Ánchekulini imeri no xénchpitichani jinguni, ísïsti eska kuíchikuani jásï ambe niátani. Jo, uátisï sési ánchekulini k'éri juramuti jinguni ka ísï sáni k'amajkuani inchanhikurini uératini. Ísï erokulini japiringaksï, ka no ísï niátasptiksï, jirinhakuntasptiksï ísï úni eska Jeremiasï na aliopka. Ánchekulisptiksï Babilonia anapu k'éri juramuti jinguni, ka ísï alinhasptiksï eska ima na jatsipalakuapka ka ísïtuksï xukupalaspti. Jimajkani jirinhantasïmptiksï nanina újchakuarani Babiloniani, ka nákuru ísï no jurajkusptiksï imecheri irekua ka jakajkukua. Úpiringaksï alini eskaksï jurajkuska ka sési jimbo no ísï, ka engaksï alintuka sánderu uandantskuatsïni xérasïndi eskaksï imecha irakuspka anhaxulini sési Diósï jinguni ka no niátasptiksï kuíchikuani jásï ambe Babilonia jinguni. Juchatkaru ixeni. Jimajkani juramuminhasptiksï eskaksï tinguixulikupiringa Babilonia anapu kuíchikuani jásï diósïri janhandirhu ka xalatakuani janhanharhikua. Aa, imecha no xáni ísï niátotiksï. Sési jimbo no ísï niátasptiksï. Ísï ixesïngaksï eskaksï sési anhaxulispka Diósï jinguntku, uétalisïmpti eskaksï ixeroka Babiloniani imeri ikichakua ka uinhapikua Diósïri úkulikatacha jinguni, no kuíchikuani jámbarini ka íntspisptiksï imeri tsïpikua. Ka ísï Diósï uandaspti Danieli ka imeri p'íchpiricha jimbo, jimbokaksï anhaxulispti sési. Jimajkani ánchekulisptiksï Babilonia jinguni, jirinhantasptiksï újchakuarani ka méntku ísï anhaxulisptiksï sési Diósï jinguni. Jo, Jeremiasï ísïsï alioni jápti. Nák'uruksï patotanhapka, úpirinksï anhaxulini sési ka ísït'u no jurajkutakulini. Jimajkani útasïsï petotakatachaspti ka Danieli ka imeri p'íchpiricha no ninhinchentasïmptiksï imecheri k'umanchekuarhu. Jo, Danieli jakajkusïmpti eska Diósï axapiringa juramuti ma enga k'amajkupiringa Babilonia anapuchani ka úntani jimbanhi juramukua ma. Aa, ¿ka na tini jakajkusïmpiksï eska janopiringa ima juramuti? Uénani jámani uandasïmpti eska útasï tsípiti japiringa enga janopiringa, ka tátsekua ixespti tsánhalikua jimbo eska enga Babilonia k'amarapiringa, jupiringa mátaru k'éri juramukua kuíchikuani jásï ma ka tátsekua mátaru ka tátsekua mátaru. Ísï Babilonia k'amaraspti ka israelitacha níntasptiksï imeri k'umanchekuarhu ka jimbanhi Babilonia anapucha juramukuasïmptiksï. Ka útasïsï ísï eratsïsïndi eska petotakatacha, útasïsï erokulisïndi eska imecheri k'umanchekua sési jimbo jingoka, imechaksï útasï anhaxulisïndi sési, ka ísï no jurajkutakulisïnksï ne uéki jimbanhi Babilonia anapucha jinguni, ka ísï niárasïngaksï Tá Krísturi julitikuecha jimbo. Jimajkani k'éri juramukua jindespti Roma, Sésari juramusïmpti, ka máruksï israelitacha no jurajkutakulisïmpti, ka mátaruchaksï jurajkutakulisïmptiksï, ka ísï irekasptiksï eska romanucha ka imecheri diósïcha. Ka ixukaksï eska Tá Krístu mák'u alispka ísï anhaxulini eska ióntkiti Danieli, eska jimajkani enga uandapka: Sési jalajti meiamuni Sésarini, íntskuntsï je imeri tumina. Ka tátsekua uandaspti: Ásï ísï ixe je Sésarini eska Diósïni. Diósïnkusïsï íntskuaka iámendu chári tsípikua ka anhaxulini sési. ¿Jimajkani Tá Krísturi xanharutu ísïski, anhaxulini sési ka no jurajkutakulini? Jo, ixukaksï eska Tá Krístu julendouaspka imeri julengulirichani újchakuarouani ka uékouani imecheri no xénchpitichani, ka ísïksï nósesi k'ánhaspti jimboka mátirku aliouaspti kuíchikuani jalati juramutichani Jerusaleni ka Roma anapuchani. Mátirku aliospti eska imecheri kuíchikuani jási uinhapikua nósesi jalaspka, jimbosïksï uándikupka, ka Diósï Táti jauatantati ualikuarhu, ka úntati eska néka k'éri juramuti ma iámendu palakpeni. Ima jindeti k'éri juramuti enga Danieli xáni erokulimpka. Ísïjti, ka Tá Krístu uandajti eska imeri juramukua méntku ísïuaka. Ka ísï jimakani jimberi imeri julenguliricha ísï irekasptiksï eska petotakatacha. Ísï jimbosï Pédru jolentpiri alioni iámendu Tá Krísturi julengulirichani, eskaksï no ixu anapucheska, eskaksï nitamaticheska. Aliosïndi eskaksï janhanhaliuaka iápuru ísï anapu juramutichani, eskaksï xénchouaka iámenduchani, ka tátsekua míatantosïndi eska ixu no jindeska imecheri k'umanchekua. Útasïsï Babilonia irekaxati. Ka nájkurisï no Babilonia irekani jaka. Babilonia nótaru jalajtia. ¿O útasï jalaski? Diósïri karakatarhu Babilonia jánhaskakua máni engats'ïni xérani juramukua kuíchikuani jási, ka kulakulini eska janhanhalinhoka sési jási ambelu ka nósesi jási ambelu. Jo, ísïjti. Jimakani iámenduchi ísï irekaxinhaxi ka ánchekulixinhaxi Babilonia. ¿Nanina ua sési úkuni Babiloniani ka ísïtu sési anhaxulini imani jinguni enga kánikua sánderu k'érika, Tá Krístu? Jo, Tá Krísturi julenguliricha uandajpanhajtiksï irekani sési anhaxulitini Diósï jinguni, ka ísïjtu no jurajkutakulini Babiloniani jinguni. Inde jindesti xanharu petotakatacheri.